Иҳаҩсыз ашықәс даараӡа иуадаҩын, ихьанҭан, избан акәзар, ачымазара бааԥсы, адунеи иахыҵәаз, ҳаргьы ҳалхәдааӡам. Ус, аԥсуаа зны ҳхәыцлоит ҳара хазы ҳаҟоушәа, иаҳкьымсуашәа, уи аҩыза ахәыцрақәа ҳамоуп, аха уеизгьы-уеизгьы ҳара адунеи ҳахәҭакуп, иаҳхьыст. Ҳәарада, имаҷымкәа ааха ҟанаҵеит, ааха зысҳәо иоуп, ауаҩы ишьара дықәнарҟьеит ачымазара. Уи иаҳныԥшит иӷәӷәаны. Сара аус ахьызуа, иаҳҳәап, Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбраҿы, зхы-џьыка ықәызххьаз аҵарауаа, аџьабаа ӷәӷәаны избахьаз, аҳәынҭқарра аргылараҿы иӷәӷәаны игылаз, даараӡа ауаа хатәрақәа ҳацәцеит. Иаҳҳәозар, Владимир Бабахь-иԥа Агрба, Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба, Ҭемураз Али-иԥа Ачугба, ас иҟаз ауаа ануԥхалагь, ҳәарада, даараӡа иуныруеит, ари цәыӡ дуӡӡоуп. Избан акәзар, ус рымҳәои, аԥсуа жәлар, аҿарацәа роуп аԥеиԥш зыдҳәалоу, сара сгәанала, аԥеиԥш иагьа аҿарацәа иҳадҳәалазаргьы, уи аԥеиԥш анарха иуӡом, иӷәӷәаӡам, ҳара ҳаиҳабацәа ражәа анҳацым. Сара 2011 шықәса рзыҳәан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аусура срыдыркылеит. Сара сзыҳәан уи насыԥ дуӡӡоуп, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Сара уи даараӡа акраҵанакуа избоит, избан акәзар, ари имариаӡам. Насгьы шьоукы-шьоукы ари аҭҵаарадырра рацәак хыр арҭом аха, аха зысҳәо иоуп, аҭҵаарадырра ҟамлакәа аҳәынҭқарра ӷьацаӡа изышьақәгылаӡом. Убри аганахьала ҳара ҳаиҳабацәа уи аҵакы бзианы еилызкаауа, есымша аҿарацәа ҳашҟа азҿлымҳара бзиа аадырԥшуеит. Аԥсуаа ус рҳәоит, хырҽхәара ԥхашьароуп рҳәеит, мыцхәы хырџьарагьы хырҽхәароуп рҳәеит. Убри аҟынтәи иааилацаланы ишәасҳәо иоуп, иахьазы ахԥатәи акурс хсыркәшеит, аспирантураҿы аҵара сҵоит, алитература аҟәшаҿы аспирантс сыҟоуп, алитератураҭҵаара аганахьала. Стема иахьӡуп «Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ипоезиатә рҿиамҭақәа ирыхҭысыз аеволиуциа, атекстологиатә зҵаарақәа». Напхгаҩыс дсымоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Уасил Шамониа-иԥа Аҩӡба. Излаҳалшо ала аус еицаҳауеит, аус еицаҳауеит анысҳәа, ҳәарада, даара акраҵанакуеит уара угәаӷь, уара узнеишьа, уара уусура, аха уи инамаданы аиҳабы иҟынтәи авагылара анумоу, уи даараӡа уарӷәӷәоит, уарманшәалоит, убри аганахьала сара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Ҳазҭалаз ашықәс азы, нас, ԥхьан исҳәахьеит, сара ахԥатәи акурс хсыркәшеит аспирантура. Иаанхеит даҽа шықәсык. Сгәы иҭоуп, излауала сахьӡар, абри акандидат усумҭа аҩра, нас ахьчара. Абри ауп гәҭакыс исымоу. Ашықәс ҿыц ҳазҭалаз иманшәалахо Анцәа иҟаиҵааит, зегь рыла, раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, агәамч, ҳнапы злаку аус аҿы аманшәалара. Абри иаҳхысыз ацәгьа-мыцәгьа зегь иара иагеит, иаҳзааиз ашықәс ҿыц ишԥаманшәалахеи, ҳазегьы ҳзы даара инасыԥны иҟалеит, даара ақәҿиарақәа ҳзаанагеит, гәабзиарала ҳуашәшәырамхеит, ҳхы иазаҳҳәо Анцәа ҳҟаиҵаат. Ҳазегьы ҳаигымзаат, ҳаиԥхамзаат, аԥсуа жәлар ҳамацара ҳакәым, адунеи иахьынӡанаӡааӡо ажәларқәа зегьы агәабзиара рыманы, аилибакаара рыманы Анцәа иҟаиҵаат, аибашьра уаҳа иҟамлаат, аибашьра, ишыжәбо еиԥш, ауаҩ иоуп изхәыцуа, ауаҩ иоуп арыцҳарагьы иақәшәо. Абри еилкааны, ажәларқәа зегьы иқәынхо, уара уазхаҵоуп, сара сазхаҵам ҳакәымкәа, адунеи ҳшахаанхо, абри адунеи иахаанхо аӡәгьы дыҟаӡам, ҳахьынӡаҟоу напеикәыршала ҳанхо Анцәа ҳҟаиҵаа. Аҵыхәтәан жәеинрааланы исҳәоит, азин сышәҭозар, ашықәс ҿыц иазку жәеинраала хәыҷык. Анцәа дҳацыз ашықәс ҿыцыз, хьаа цәыӡыз, маҷар ҵәыцыз, зны ҭаацәала ҽааны бзиала, нас ҳанҭыҵып мышьҭа бзиала, аҳауа хьшәашәа иалаз ҳашәа, ҳаԥсадгьыл ԥшӡа иагмыз ҳажәа, насыԥ ҳамаз ашықәс ҿыцыз, ашықәс ҿыцыз, ҳгәыӷра ҿыцыз, ҽааны бзиала, бзиала ҳныҳәаз, илԥха ҳамаз Ажьырныҳәаз.